Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita baru saja sampai. Sampai di manakah? Sampai di sini, di rumahnya Angin Alus. Angin Alus. Nah, ini dia si Angin Alus. Aduh, oh, ini angin kasar ini. Angin kasar, Pak. Ini angin kasar. Nilai puting beliung ini. Nilai, ini puting beliung. Nah, ini puting beliung. Sosok tradisi. Rokok dulu. Ya, saya lah. Hei, jangan repot-repot. Ah, main-main doang. Jangan repot-repot. Ini dia si Angin Alus. Saking alusnya, senyum saja dia kayak cewek. Siapakah dia ini? Oh, dia adalah Ombak Tenang. Iye latihan meni atau autodidak, tak tahu presean? Ape kene autodidak, ape? Selung-selung tao be aneh. Tao diriq. Tao-tao diriq, wah, tao diriq. Anu, tak ikut ni, Bang. Soalnya saking tetep permainan aja gue. Ndeq siq araq guru, pelatih kene. Ndaq. Toto mesaq jari iye. Pengalaman lah. Ah, kaq iye. Kata toto mesaq. Batu-batu iye saq hebat jaq belatih kan, jangan-jangan. Angkaq. Ite jaq ndaraq lupa. Angkaq iye, pun ndaraq latihan, maka kene. Ndaq, biasa mana dah saq belatih laloq nu pun. Ndeq tao ape tu. Bisa belatih laloq nu, ndeq semen kalah tau. Semen kalah. Iye masalah. Ndeq latihan nu, ndeq kalah, menang ndeq ada. Nah, ndeq be pelanjing kalah aku. Laguq lain ruwe mauq pasang capuq jaq paqan. Tetu kan, iye lain. Kadu kelambi beaq anu, wah, kan. Iye lain ruwe, iye lain kegagah meno. Kanak-kanak kan, ite doang diaq pede lah, lamun leq lapangan. Leq lapangan jarang lah sekediq. Lain ruwe mauq pasang capuq, pasang bebet. Nu araq kereng beaq ni. Batu dulu, anu, rateng. Jadi kan dia lepas ni, lapangan. Lepas ni. Ni kumpul due ni, ni rateng-rateng, tak kocek, eh. Angkaq iye. Kocek muah. Eh, kocek muah. Kocek muah aneh, aseli iye. Leq gelanggang iriq. Sekali dia lepas, siq kocek, eh, ni. Leq lapangan iriq. Ini melet nari. Nu salah sisaq ni tebalik. Hah? Musaq meni ente penampilan luwih, ande tanda ni. Kemai mana? Yen tan jari bintang, semeton. Ane mendek bintang jaq kini ni. Lueq dah kangen fans-fans. Lueq kangen, Pak. Itu permintaan ni, Ot. Permintaan berembe kabar. Araq saq ngendeng nomor manuk i, Ot, tetu ah. Serius. Aku ndeq cocok ngendeng leq komen. Nomor. Ndeq komen. Leq komen. Ah, meno harap uni meja. Aku kambing, meno siq ndeq bani bebeng. Kan semakin lueq grup tu jaq semakin. Lawan dengan, dengan duah tie, batas-batas dengan Malaysia, lawan ngendeng. Jawa. Jawa. Lueq langkah sama nonton. Aku ndeq bani bebeng. Ndaraq konfirmasi meno kan. Langsung asam bebeng-bebeng, ai bebeng nomor. Ndeq cari. Iya, itu yang, ya, kalau kita sudah minta izin, ya. Tidak ada sih masalah. Dia mah ndeq ngejen ni, tapi mejen. Jiran baraq baruq. Oh, jiran bebaraq doang, dia mah ngejen. Jani ape rencana? Lombok Kreatif. Aku mendem atau naran juaq. Lombok Kreatif. Ombak Tenang. Angin Alus. Pasangan ni paran de besemeton. Yang sempat dengan kene andi nini berhadapan Ombak Tenang Angin Alus. Era lah itu malah halus. Berembe kisah, Bang, ya ampun, maraq muncullah julukan-julukan ni, maraq Angin Alus, Ombak Tenang? Ndeq piaq riq ite jaq. Oh. Tapi ane siq ape aran? Penede laeq. Para sehun. Ite doang ndeq semen akui riq te laeq. Sebelum takui siq dengan. Membatur nani jaq sembe ane riq naran entah. Tapi ndeq semata-mata pinaq diriq, nggih. Ndeq semen. Untuk julukan niki. Kecuali ampoq lamun takui siq batur lueq jaq, baruq tesemen lah endah ite ya laguq. Ternyata takui siq dengan kan, dengan kan mene-mene, mene parah ite. Iye lah. Misal gemane jaq, parah dari tenu jadi semen sebenarnya. Sesuai anu, angkaq sesuai dengan Performa, penampilan, dengan ya. Penampilan tenang. Itu doang dia semen endah, cuman tau isi tira perik, tenu lah. Jadi sesuai permainan tenu lah. Jadi, julukan Ombak Tenang dan Angin Alus itu bukan. Tapi yang nggak julukan. Jadi, gerang lile angkaq side, gerang lile. Ande mereb leq Jakarta jari mah Suliwa Sudawira Tuhan. Ni anu ni ya. Andy Lau. Andy. Nah, ini Andy Lau ya. Gaya rambutnya ini, Ombak Tenang kayak Andy Lau di film Tutur Tinular ya, Pak. Pendekar Lau. Andi lo. Oh, Andi lo pendekar lo. Allahu Akbar. Intinya sebenarnya pokok saq demen batur. Pokok saq deq temari kan. Lagu batur araq bae saq men. Dia tahu dia araq. Ini waktu saq pecah kele rumbuk wiq kan. Batur saq rapet, tepara rapet tuh lelah. Tuh ja kelelih. Ye leq ketaoq lah batur rapet kadang-kadang deq ne demen. Kadang-kadang batur saq jaoq anu lebih demen lah. Bener-bener kepenter, daraq anu pada sekeq penyalin, pada sekeq endi. Ndeh, ini doang. Ini doang siapa cok mano kena. Nanti tak pikiran ya. Sama dia ya, kalah menang. Kasingan kamanda anu bae kan wah mau bocor kan. Sekelasan nia bener. Iya, dan pikir siq batur-batur saq girang-girang anu no kena. Malah kumparan iya, siq nika. Semangat kan. Semangat berarti kekurangan tuh no lembet kekurangan sana iya tuh derajat mana. Mupik yuk. Oke, kita ngopi dulu. Ngopi dulu, enggak. Ngopi, iya. Ada penyosot. Aku udah penendang. Iya, wah, ndak kami belanja nih. Dengan belanja baru nih. Hah? Mau belanja di mana? Pedai di lapangan mau lah. Ditu jadi ngerokok. Nah, sing. Pedai di Mataram lo, tuh, anjing. Ah, kerang udah, kerang tuh. Iya kan waktu sele Mataram. Mbe-mbe lalo ke doang, mbe-mbe lemain. Kurang tak medas ah. Baru sepakat ngerokok dan ada tuan. Kecuali juk daing gunung yang dikuah lalo pale em. Sengkol Lombok doang kan? Sengkol Lombok doang, daing gunung yang hanapi. Ngeplok kan ni nani. Ah, ya peresean ni wah ndaraq juru nadi tengah. Iya kan, iya, macam. Aku ya keluarga, gitu. Kita nak rawasin, no, gitu. Kalau mau nonton Ombak Tenang, Angin Alus, banyak di Sasak Tradisi. Kita fokus di peresean aja. Kalah. Disiapkan oleh Jan Black Romeo. Beliau-beliau ini saya tahu kan penter begambus. Luar biasa. Dia akan disiapkan lagu Sasak tulen ya, Bang Yan Black Romeo. Ada ini udah lagu. Ini live streaming aku lah udah tahun muni. Eh, bingung. Awak ini pidato. Sedangkan musisi aja kalau di depan kameranya agak malu ya. Belin Karnia apa ya? Belin Karnia. Nah, ternyata pemirsa, Ombak Tenang ini. Pokok Mataram lah inti. Penyanyi dari Timor. Labuapi. Labuapi. Pasti ngane santik gitu, Pak. Ya, yang penasaran sama Ombak Tenang karena lama tidak muncul di live. Ya sedikit saja ya. Satu pertanyaan, Kir. Ya, berembe dulu kisah pertamanya cinta sama peresean dulu. Kalau betina sih. Ombak Tenang. Ya, jangan sampai lupa juga ya, untuk julukan kedua pepadu ini 1000 fans ya. Sejuta fans. Sejuta fans sekarang. Sejuta fans. Mudah-mudahan beliau tetap dalam keadaan sehat walafiat dan melanjutkan. Dan kita berharap event peresean ini segera diadakan. Dan dengar ada rencana di Jembe dan di Lombok Barat ya. Ya, ada peresean. Mudah-mudahan segera ya. Karena peminat-peminat di luar sana sudah rindu dengan kehadiran mereka berdua ini. Bagaimana, Mas'ud? Ah, sehat hari ini, Mas'ud? Sehat. Mungkin banyak yang tidak tahu nama dari Ombak Tenang, yaitu Mas'ud. Namun, Angin Alus. Kalau Angin Alus, Mas I. Nah, semuanya pakai emas ya. Mas. Dan pasti emas itu berharga. Kapan daraq kepeng suruh ke sanda aran lah gitu. Sanda aran, Mas I ini. Ya, untuk pecinta seni budaya, mudah-mudahan peresean Nah, atau mungkin pepadu agak ini kurang jelas diperhatikan menurut ya. saya. Nah, ya, ini dia, diperhatikan, Mas'ud. Diberikan penghargaan. Ombak Tenang. Untuk pecinta seni dan budaya. Kalau di sini dia kalem-kalem aja ya, tapi nanti di lapangan, wah, nggak nyangka ya. Cuman ini sih penasaran aku. Nyangka. Ya, kenapa? Laun peresean no apakah Kenapa? Kenapa penasarannya dulu, Pak? Saya penasaran. Kadang laun peresean no pepadu lu cabut di bonus. Nah, kadang-kadang perlu dipertanyakan itu. Apa hal berembe tak? Dia mau udah kentul sekali. Wah, ur, mara rua apa? Terus bapak kampa. Aku aja. Ah, berhenti dulu deh, Mas'ud. Apa anu, apakah namanya? Kita ada pakai Ada jampi-jampi, ada apa? Hah? Nggak ada ya. Skill semuanya itu kepandaian aja ya. Skill dan keyakinan. Luweq batur kena tak jampi-jampi lagu sakit doang. Sakit enggak? Memang ada. Sebenarnya. Ndak tahu sampai aja ndak tahu.